Bahai khe thwikha abono twi kisa details sai khwna rwkhe belai chana. Puila to bini bo on duty o bo 25 tarik ni sal, Sukrobar khlaio. Adino bo on duty. Tamni hwnle, on duty o bo 2ta rokni simi da thukha saimanya. 2ta 3ta rokni simi thukhana horo. Hwnkhe thumani bisingtwi imang koro bo hwnwi sao bihik to, emne bihik borok to room gana gana je duty khaimani nangjak se hwnwi mano bisi chalya. Haino hwnkhe Bihik bo ta khai, aro? Bihik bo orono samung khaio. Bihik hwnkhe housekeeping ni samung khaio, bwsai khe security khaio. Hwnkhe o jaga o, hwnkhe bwsai tangwi bachaya hwnwi thangwi nai khwna bo. Hwnkhe borok mane gana gana ba, gana gana no, oro samung Gana gana ek loge tongma sini, to tongmani bo gana no, thumani gana. Alada alada. Thumani simi gate o tabo, hwnkhe ba security gate o. Hwnkhe o jaga o thangwi sochai mani rak sajak. Hwnkhe rak sajak hwnkhe to bar bar sochakhana. Hwnkhe bachaliya hwnkhe buino ringkhana, gana gini borok no, chini borok ayango tongo tongphano, hwnkhe motamoti chal bai hwnkhe gana gini bini sir song tongo bongno ringkha. Bongno ringkha hwnkhe borok saimankha, abo thwikha hwnwi borok sakha. Thwikha hwnwi samani pore khe borok sir songno, bongni sir songno puila information khaikha borok. Company ni sir songno phaimani bisingtwi bongni sir song phaikha. Phaimani pore khe borok police station o borok twlangkha. Logi logi no police station twlangkha, hwnkhe borok chini team no borok logi logi no, chini ayango bo team tongo hwnkhe. Ayango chini team ni borok tongo, borok songno call khaikha. Hwnkhe tei chini group bo chwlamjak khe group o bo sakha. Hwnkhe samani bisingtwi hwnkhe chwng logi logi no chini jai bijai chini twiphang. Tabuk twi dulnai chini. Oh, nwng khe aro tamo khai? Nwng? Ang tabuk o jaga o private job no khai tongo. Oh, nwng bo job khai. Norok oro team swnamjak khai da? Chwng team khajak chini o jaga o. Tabuk chini TTGS. TTGS ni tabuk group hwnwi swnamjak tongo. Hwnkhe aboni bagwi no borok songno information khaikha chwng jotono. Puila to jotono thangmanliya, borok kwnwi thangkha bike bai. Hwnkhe jotono on duty o, hwnkhe ani bo aphuru. Oh, tei norok chuba kha ta? Ani bo duty, hwnkhe ang 9ta o tokphano. 9ta borok ano call khaikha. Call khaimani bisingtwi hwnkhe motamoti borok soi asto jon se thangkha. Thangmani bisingtwi hwnkhe duita hospital o twlangkha borok. Postmortem ni bagwi oro waisa, oro waisa. Tamo saimanya. Duita hospital o twlangkha. Ganani o jaga twlangya, oro to borok main city o twi haikha, Hyderabad main city o twi haikha. Tamo song nwng, imang koro de langma sokra na jekono mungsa Je mote nungmani to asa khaio. Imang koro no thwimani asa khai ta, mane bini je body rokno nungmani hisab twi hwnkhe chwng kaisa chini bo knowledge, chwng kaisa idea khaimani to tongo hai de, borok kaisa idea sonde khaimani. Nini bumung khe? Ani bumung Chintu Debbarma. Oro maini khe ang 10ta sare 10ta somoyo maini kaham no chalai kok salai je khusi haji se. Hwnkhe ang nogo thangkha, ang alada thuo. Bo bo alada thuo, hwnkhe jarta somoi khe duty o thango bo soio. Hwnkhe swi tini paso somoi ang bo duty ni bajikha mamu hoknani. Hwnkhe naising male bini bike no horo, hwnkhe bo ari bo tini tamo duty thangya. Ni nai male bura ra sajak nugo je bura. Khoro khe mai rok sai thupro khe kaham da? Kaham bura. Bono phano wngya. Bo saichung rok na tai lugera to. Saju, dilim saju thu gun wngya. Tamo khai tongmani emne, ar tamo samung khaimani? Security khaio. Bumung khe bini? Ang khe Bharun hwnwi rwo. Bumung khe Jamunda se. Kami khe? Kami monu manya ma. Oh, bo jaga tongmani amo norok bo jaga job. Hyderabad to tongo.